Weh, ke padeak, woi, kata ku. Noi ku ba. Ino, uku asai no, asai lok muteak ruah no ku ba. Ke padeak nyesoa ku, weh, lemah. Kenduat mete ku biak juan, no ku lok kui, iya. Ai. Kiba padeak tun gi nanas, nanas getan nanas tigo, amat tu bi mau olan ku kulo. Nanas api ba, yo, yo, yo. Tun madeak tau oi ba, lok melepas, muk nanas was. Nyungan nanas cuagi. Weh. Coa mampu je, weh, abi lo tuan nanas, weh. Coa mungkin ku muk nanas caci tun, odo om lewi, ya. Lok ku maling, maso ku muk nanas haram, perbuatan bi haram, muk nanas bi haram, melepas be bi haram. Ke padeak ku nyesoa, ku malu bebas, yo. Lo ino ku muk tua, ku nyetap ning mai, singo no, ku coa sadarkan diri lah, jauh ku. Weh, tapi baik kulo kenduk matai ibu. Kebiak ibu, weh, kebiak. Jadi, weh, nyo padeak, tapi keadaan ku yo, nui, ku yo, kan, ya. Yo ba tun madeak, apa? Mak ku kata enggak lalau, tiba main bogor motor asmanu idau. Oh, seko uku mau motor asmanu idau. Oh, gitu aja padeak. Nipu gi. Nanas aja ada ba nanas, gagumang, gagumang. Ah, geta lo awei tuan tu, muko. Kalau mui obat tuan, coa. Ai, coa asai ku dengan mesti muko pak muko kulo. Tapi gero ge. Amen ku muk nanas asai tangga nyemen suara ayam kulo nyo. Amen tangga rahim ku picik, uku nak banok. Go aja ya. Gero keadaan ku yo, ge. Weh. Tuhan. Maaf bae dah Tuhan, perbuatan manusio yo, yo. Cuba kelok jadi manusio yo lui, Tuhan, au yo ba azab ne. Weh, geta kulo muteak, lok mising, lok muteak, lok mising, muteak mising ba, wah, iya, namanya dio. Nanas bi kulo cagian, padeak tun dagi, padeak mui, udah muk nanas gen. Put tuan di o, ade tuan di doo. Nyesoa, jika uku lok melakukan perbuatan o ijai wai, ya, masa jauh ye, nak uku madeak. Yo, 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 yo. Ha. Wih, kebilai aja ye, kelmen si kemdeak igai. Si jijai aja ba duai bulen padahal ye, ba duai bulen. Tapi coa lok jijai aja langsung ukur. Ni lo, ai, be coa lok, wai, nyesoa, wai, lo kudam. Ha, de, bulen mui uku tuan. Ni, bang, ni. Ai, mui, oh, nyemat tuan ni, kalian si, bang, ni. Kena dua, mui o. Buka muk nanas no. Ku coa pernah muk nanas no, weh, pada buat yo ba. Kalau bagi Tuhan, nah, tulung ba wai, ya. Nanas yo bagi temulung ku, kalau menghancurkan yo, yo, benih-benih yo, yo. Benih-benih yang tak diinginkan ku yo, yo, weh, macam ku lok, weh, benih yang gini yo, weh, ya. Oh, ku kemleak kelmen ba bau, mete ku, ya. Kemleak kebilai awei sekili, coa ku lok keturunan sekili, weh, ya. Lok ku mubeak keturunan, nah. Oh, ngembui obat ku minum kalau dah. Uku kerjo no cigai, ai luyen na omo, cigai luyen, weh. Itu madeak dah. Nek. Pula kumu, Nek. Nah, uku pio, gida cigai pio. Omo pio. Kumu tuan nanas ne. Au. Uku bagi ade, Nek. Nah, ko dio gida nyek mo. Iya, uku ya ti pernah kemuk, di ba nanas kumu, nyemen asai, gi kumu tuan uku lah minoi do. Ke kuno nu kumu. Weh, coa te nam cembu, nah, no uku yang bebantok, no, cembu. La ilaha illallah, kok si calo, ku dibas kuat, malu-malu. Cata nak ke bas kuat, alah, tambah hotel, cata mampu dibas kuat, obat. Semanu ya, kemdeak uku ke kebiak, ya. La ilaha illallah, juga munggah depau, mui, uku badok suang, ada, nah. Asal tadi cak mano suang, uku itu cari ngono, ni duk, tak pula jajar, kan jawab. Dengan anak do. Kita ni tunggu, kita cigai dio ba. Lah, padahal uku mau kisik ngau. Uku lah memang mingau, lah mingau, ya, uku lah belanjo. Ya, uku belanjo kubat. Dah, jangan anak beli belanjo kumu, kumu udah hidup, uku udah beli belanjo kumu. Lah, dio lah. Tanam di mana lu, lo belanjo, lo rokok. Dio bahasa berokok. Ujung bahasa berokok, minyak-minyak meker, minyak-minyak baca kiat. Uku sisi minyak-minyak, jauh-jauh macam nangang ku. Lok gero caro ku. Uku ya ba, mana tu uku pasang minyak ya, cigai no. Si Gino ira mah kumu lah samnya arak. Arak do, kumu arak. Arak do. Itu nam minyak cagean, nah. Minyak laang. Apa kumu nemu do dah? Belas kumu bues. Ha. Yo kumu bues. Ha. Tenoa kumu bues. Ha. Ha, kutu serban bues. Ha. Cigai kumu ne bues. Loas. Ha, kisiak. Uku mau baca doyo. Coa ku lah ada titik lu ye, lo kuda lawai ne. Kuda lawai ne cigai dimaling tun. Aca si telu ak ye. Duai mingau bi jijai ba dio. Gero dio. Kalau daulah. Coa te nam sedo uleak kalau mau ban arak doo, tua. Manu idau. Sadar, Jai. Coa ku sadar. Tiba-tiba uku dibas uwet. Jauh kan. Aca uku coa bla minoi. Rakop nan ni. Ba kumu dio kulo minoi igai. Ha, uku coa minoi, coa. Saja o, mau papan suang di o. Aduh, tai kan dio nani. Nah, papan suang saja o. Watau ngepas. Ade igai lo nano namen batai cegah ko tu, ko nano kup yo. Pi ba jibeak gumie kumu sembarang. Nama ada nanas jauh biar dio cigai gaya nanti bakuen ne jai. Oh, muyo suka dua nah ibadah. Kita belek, alau ba kumu belek, minyak-minyak masih cigai, alau ba kumu belek. Namen ku dateng, udah lama nanas tinggal. Cah, ya, dah lah ba kumu belek no lah. Madang patai tak ok dio. Uku mata madang apa tai juga. Uku madeak rute. Uku madeak rute. Uku madeak rute. Alau ba kumu belek, weh, minyak-minyak baca. Minyak-minyak langka lah belek. Jangan dio ke uji bahan anu dio. Oke, nane, dio jako dio ke uji dio. Api gumie. Uleak saya. Udah kita kisi, aku gitu bilang lu itu tuh mau ketemu lu gitu mau dibae. Mau dia ke gua dah. Koi nono ke sia, coa te nam muk terlu, terlu dulu. Kino ku muk ba nanas ku ang kumu. Muk ba nanas.